Mari mari, iñche María Teresa tüfa, ñi poema pingey Tunten Künal. Tunten künal amuley chey ñi wirin tüfa, tüfachi pun, llümllüm kümekechi wangülen wallontu wenu mapu mew, ka kiñe we küyen ñi doy püllelepan mapu mew, apoleychi mapu che mew ñi teyfükanieetew, re kiñekentu müten ingkañpenieeyew. ¿Cuántos metros de versos hilados tengo en estas noches de estrella en movimiento circular en el universo y luna nueva que se acerca al planeta habitado por seres que los destruyen y unos cuantos que los defienden? Otriñ pürammeken ñi nge, ayon wallon wenu ñi ürkütuael. Rangi kurüke lingar tromü, ruwekan reke ñi felen, ka üpümnakümfiñ chi wirin, ülkatun kom, müküfkülechi pun kom. Alzo el descanso de mis ojos al azul infinito, entre nubes negras y blancas de la lana escarmenada, callo los versos, los cantos y hasta el silencio más profundo de la noche. Puwülkayafun chey ñi trüko ñi füw, wallontu wenu mapu ñi trüko füw felen. Rüf kallfü wilüfküley tüfachi febrero küyen mew, llalliñ kuche fey witralmekeñmaenew kom ñi pewma.